Sopi muntin a u le nau, guol le pai te chengcheng, tuhin ka'n Bible chang khat le ni in na houlim le hun ti ka ut a, muntin a zie ka video na en cheng hi ne king kipah thu ka hun gen a. Zou le khat toh khat ni ki sir toh a, hoih taka Pathien thu lopi dan hi gen khom din ka hun request nuom a, in ka hun gen nuom pen chu tu in ka la hi, Genesis bung 6 chang 4-na hi ahi a. A zou le Job bung 1 chang 6-na ho le vak en khom le. Zie Genesis bung 6 chang 4-na hi, Pathien chate chu ahung ua, mihiem chate lak chun, mihiem chate kha hoih asa ua, chanu te, mihiem chanu te kha hoih asa ua, hiti chun ahun kichenpi ua, ti chun khovel a suolna ahung nasa mama zing a. Zie lak a i vak het ding a deih um pen chu, zie Pathien chate lak a chu milien, milui, mihat sang pipi ana um ta e ti a zie i Bible chang gen, Genesis bung 6 chang gen chun. Zie kha ka vak gen nuom ka hi a. Zie Nephilim kiti te, mihat milien te hi ko suon ni him ti lampang chun abuoi um ta puo a. Job bung 1 chang 6-na khan le gen chien a, Pathien chate hung kilakna chun Setan kha le hung tel a ti. Zie ka vak genna ziek chu Genesis bung 6 chang 4 a zie suolna pan khan khovel kha, numei pasal kal ha pin suolna hung sangin, Noah tuisanglet thusim, Noah hun a tuisanglet kha hung tung hi ti hi ka gen nuom a. Tunia le i vak gen nuom pen i umnau gam, eiu veng ti nga hi, bang a i khosung etsangnan ni khat nia lam ka sung a thil tung ho kha le bangma dang ahi puo a. I gam hi suolin hatpi a, bang a mihiem te i vakvel, i chate khosakna bangkim a ngaihtuo na ho hi Setanin hun chang a angak zing a, a mat tum go zing ei ti hi nu le pa ten, guol le pai ten, khangthak ten le het dik ding ei. Setan kha hun pha i piek lo ding ei. Aziek chu milien mihat mama kiti te, Nephilim suon kiti te, iti dem, zie Bible in na gen, hu Setan ei chu. Zie chu mihiem chate toh, khovel mite toh gingtu te kal a hin, ama hin Setanin phataka vai hom a, eiu gingtu te chung zieng a hi le hatpi a ei control ua, eiu sung etsangna lam ka buoina ho le bangma thupi ding um lo. Nungak tangval out of control, hun tinzik meimei a, i khosung, i veng sung a hi Setanin hatpi a unaupa chan kal a gal hun suk dok, ei sukdok sak u hi. Zie len ne ven tun bon kipa um a. Goodwill Council, iti dem, Christian Goodwill Council Churachandpur a ten pauchamna thangni veren a veng wise in a hun pan ua. Zie hi hi thei dek le ka hun request nop chu, hoih takin tha 6 him kum 1 him hi continue thei le u chu ut um mama hi. Zie Churachandpur Christian Goodwill Council te hin. Aziek chu i gam hi bangma adang hi lo e dana Bible chang ka hun gen. Setan hi tulaiin eiu lak a hin thagauin direct in hung lut ta. Old Testament hun chun chu direct ana hi puo a, bang a alak ua kha va tel tho, ti leng practical a. Tua eiu khang a hi chu Thagau Thiengtho a pat a gingtu te kha tat dok i hi tak ziekin, zie suol mihiem te khan Pathien chate chung a hin na hun sem thei, zie chu mihiem te chu, Pathien chate ti lo mihiem chate chu Setan control na patin hung um in, zie te chun i lak a hi buoina siem sek e ti hi ka gen nuom e. Ziek chun Lalpan damna hun hoih ei pe ua, bangma khovel hi hi that da le ding um lo e. Gen guol chun i bangkim a hi, i Pathien thu hi alopi a, Lalpan ei hukdamnau hi, lungsietna hi ahoih taka ngaihtuo zel a, i hukdamna lopi dan hi ngaihtuo a, hukdamna hi lopi angthakna hi lo hi ngei ngei lo. Hun hoih hi, i masang u hi athim mama zieng i ta, gen theih le hi lo e. Zie ka chu, zie gal chun ki le ma personal taka le mihiem chu vak kisu a, vak chi khil a kisu puk a thi zieng thei na lai hi. Ziekin khovel hi, i masang u hi gen hak mama tak ziekin Lalpa Pathien hi i bel lo u le adang um lo e ti kun gen nuom a. Zie ka chu Lalpa Pathien hi i tukchak a hukdamna, i taksa le thagau i hukdam thei hi ziekin i bel teitei ding i ti hi vel kun gen nuom a. Kipak e.